أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нужер гьаб мажлис гьабеги къабулаб мажлислъун. Гьаб мажлис гьабеги цинги гьанив гӀахьаллъарав щинав чиясе жиндир кири бахунеблъунги, гьединго мунфагӀат гьабулеблъунги. Аллагьас нужер ккурал кӀалалги, кквезе ругелги къабулги гьареги. Гьелдаго цадахъ цинги Къуръан цӀалулев чи камуларелъул, цӀаларасул Къуръанги хӀарп-хӀарп рикӀкӀун азарде бахинабун къабулги гьабеги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис буго, имам АхӀмадидасан бицараб: «الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة». КӀал кквеялъги Къуръан цӀалиялъги Къиямасеб къоялъ гьел кӀиялъго шафагӀат гьабулила цинги кӀалги ккурав, Къуръанги цӀаларав чиясе. Нилъеда хӀадисаздасан лъала Къуръан гӀадин шафагӀат гьабулеб цоги жо гьечӀеблъи. Гьанже кинаб къайдалъ шафагӀат гьабулеб? يقول الصيام, кӀалалъ абулила Къиямасеб къоялъ: «أي رب, я БетӀергьан, منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه». Дица гьев нахъе чӀвана къад къоялъ тӀагӀам кванаялдасанги, гьединго шагьваталдасанги нахъ чӀвана, дуца дие гьесие шафагӀат гьабизе изну кье. Гьанже Къуръаналъги абулила: «منعته النوم بالليل فشفعني فيه». Дица гьев къаси заманаялъ кьижи-макьуялдасан дица гьев нахъе чӀвана, диеги кье изну гьединго шафагӀат гьабизе абун. Гьединаб къайдаялъ цинги кӀиялъго шафагӀатги гьабун Аллагьасда цере нечолареб къайдаялъ Аллагьасда цере рахунеллъун гьареги нилъ. Гьелдаго хадуб нилъер цинги бащалъиги ана, ахирал къоялги тӀаде щвана. Къо анагӀан цинги нилъер кӀалазулги хиралъи цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀуни букӀунелъул, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас цӀакъ бахъулаан гьал ахирал къояз гӀибадаталъеги, цогидал гӀамалазеги цинги цӀикӀкӀун кӀвар кьезеги, гьел цӀикӀкӀинаризегиха. ГӀайшатица бицараб хӀадисалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀакъалъулъ абулеб буго: «كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر», аб ахирисеб 10 Рамазаналъул къо тӀаде бачӀараб мехалъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀанила жиндирго рачел къалевлъун, цинги сардалги чӀаго гьарулевлъун, гьединго сардилъ жиндирго агьлуги тӀаде рахъинарулевлъун. Гьалдасан нилъеца босизе ккола чанго дарс. Цинги ахирисел 10 къоязулъ цинги нилъеда лъала буго Лайлатул Къадрилъул сордо. Гьединго гьел къоял аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас кӀвар кьун хас гьарун руго игӀтикаф гьабиялдалъун, гьединго сардал рорчӀиялдалъун. Гьелдаго цадахъ цинги гьаб, именно гьаб 10 ахирисеб къо гуребги, цоги-цогидал къоязги Рамазан моцӀалъул къояз аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас цинги жиндирго агьлуги рахъинарулел рукӀун руго, гьелдасан нилъеца мисал босизе ккола. ГьитӀинав абун букӀунаро, цинги кӀал кквеялъулги иш, какилго гӀадин, 7 сон баралдаса нахъе лъималазда нилъеца амру гьабизе ккола кӀал ккве абунги, 10 сон бараб мехалъ теялъухъ кьабизеги бихьизабун буго шаргӀалъ. Гьединлъидал радакье нилъ рахъигун цадахъ нилъеца лъимаги рахъизарила, нилъедаго бажарарабги гьезда бажарарабги цо дагьаб-дагьаб Къуръаналъулги цӀализеги, цоги-цогидаб Аллагь рехсей гьабизеги, цогидаб цинги лъикӀ гӀамал гьаризегиха. Гьединго цоги риваяталда, ГӀайшатица бицараб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀакъалъулъ абулеб буго: «كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره». Гьал ахирисел 10 къоялъулъ цогидал къоязулъ гӀадин гуреб цӀикӀкӀун жугьд, цӀикӀкӀун цинги старание кьоланила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьединго «كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان», Рамазан моцӀалъул ахирисеб цинги 10 къоялъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас игӀтикафги гьабулаанила, сардал рорчӀунги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам къоялъги гьединаб къагӀидаялъ игӀтикафалда чӀолаанила мажгиталда жанив. ИгӀтикаф батӀаго нилъее балъгояб жо гуро. Цинги гьеб гьабулеб къагӀидаги, гьелъие къваригӀунеб жо цинги гӀемер жо гьечӀо, гӀицӀаб ниятги гьабун цо дагьаб заманалъ мажгиталда жанив чӀей буго, амма цӀикӀкӀун чӀанагӀан, гьабулеб гӀамал цадахъ гьечӀониги, гьагъаб нияталдалъун нилъее чвахулеб, щолеб кири букӀуна. Гьелдаго цадахъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: «Нужеца Лайлатул Къадри тӀалаб гьабейила 10 ахирисеб къо хутӀараб мехалъ», абун, Рамазан моцӀалдасан. Щайгурелъул «ليلة القدر خير من ألف شهر», 1000 моцӀалдасанги хирияб сордо бугелъул. Гьанже аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цӀехолеб буго: «يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟» Щибила дуца абулеб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда лъанани цо сордо Лайлатул Къадрилъул сордо букӀин гьаб 10-абго къоялдасан? Щибилала жинца абизе лъикӀаблъун букӀунеб абун аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасда цӀехедал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго: «قولي», жинцаги абулеб рагӀи: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Аллагь, хӀакъикъаталдаги мун тӀасалъугьунев вуго. Дуе тӀасалъугьинги бокьула, мун дидаса тӀасалъугьа абураб гьаб дугӀа гьабизе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас цинги малъун тола. Гьабги малъула ГӀайшатида радияллагьу гӀангьа. Цинги къаси рахъараб мехалъ гьабизе бихьизабураб дугӀалдасанги гьаб буго. Гьанже игӀтикаф гьабиялдалъун нилъее щолел пайдабаздасан, гьелдалъун бугеб къасд щиб буго игӀтикафалдалъун тӀоцебесеб иргаялда, Лайлатул Къадри щвезехъан нилъеца абухъе, кӀиабилебги Аллагьгун цолъи, цогидал шавагъилал, цогидал чагӀигун гьечӀого гӀицӀав Аллагьасде гӀоло машгъуллъи, гӀадамазул каламалдасанги, гӀадамазул хабараздасанги гӀицӀлъи, гьелдасан къотӀун ккей, гьединго ракӀ къачӀайха. Гьеб ракӀ къачӀаялъул хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго, Абу Давудица бицараб хӀадисалда: «إن في ابن آدم مضغة إذا صلحت صلح سائر الجسد وإذا فسدت فسد سائر الجسد». Чиясда жаниб бугила гьанал кесек, жиб лъикӀлъараб мехалъ хутӀараб черхги лъикӀлъулеб, жиб пасалъараб мехалъ хутӀараб черхги пасалъулеб. Гьеб жуги ракӀ бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас. Гьеб мажгиталда жанив цогидал машгъул гьарулел жаласанги гӀицӀго вукӀаго, гьеб цинги ракӀалъе тӀад хӀалтӀи гьабизеги, гьеб къачӀазеги дагьабги цӀикӀкӀун, цинги ресги букӀуна, цинги гъираги букӀуна. Гьелдаго цадахъ цоги къасд, гьеб игӀтикафалдасан бугеб. Нилъеца гьарулел гӀибадатал общем росанани как бай, дугӀа, гьединал жал бищун хириялъун бугелъулха бихьизабун мажгитал жани гьаризе, гьел гьени гӀицӀго, цинги цогидаб бакӀал гӀадамал ругеб, цин гьединаб бакӀалъа гӀицӀго хасго хирияб бакӀал жани гьабизе щвей, гьебги буго. Гьединго кӀалцӀунигиха, цинги основной нилъер кӀалцӀуни гьечӀищха, батӀиниял цинги гӀузрабаздасан, кӀал хвезабулел жалаздасан. Гъибат букӀа, гӀадамалгун дагӀбади букӀа, цинги гьединго гӀадамазде хьандей, гьел кинабниги жалаздасан нилъ мажгитал жани хутӀигун, цинги гьелдасан нилъ гӀицӀлъун ккола. Гьенир жанир цӀунизе кколел адабалги батӀаго нилъеда лъаларел жал гьечӀо. ИгӀтикаф гьабун бугев чиясе машгъуллъизе лъикӀаб буго. Цинги къойда жанир рукӀуна рихьизарурал суннатал какал, щибаб гӀужалъе буго бихьизабураб. Цинги радакьиялдасан байбихьун тагьажуд, гьелдаса хадуб цинги ишракъалъул как, лухӀаялъул как, цинги гьединаб къагӀидаялъ какда цере хадурал ратибатал, гьал киналниги жал рукӀуна ралел, гьезда машгъуллъизе бихьизабун буго гьелдаго цадахъ, цинги гьаб Рамазан моцӀалъ жиб рещтӀараб Къуръан цӀалиялда машгъуллъизе. Гьаб кинабниги жоялдалъун адаб цӀунизеги лъикӀаб буго игӀтикафалда вучӀун вугев чиясе. Гьединго гӀадамалгун кӀалъай мажгитал жани вугелъул, Аллагьасул рукъги бугелъул, гьаб бакӀал жани карагьаталъун бихьизабун буго, дуниялалъул хӀакъалъулъ бицине, гьелдасанги цӀунун чӀела. Мажгиталда жани вугевгӀан заманалъ къватӀивхун гьадин ккечӀониги, гьаниб цӀакъ къанагӀат букӀуна, цо кин букӀаниги ккола жаниб хабарха, гьелдасанги цӀуни гьабизе лъикӀаб буго. Гьелдаго цадахъ Мажгиталда жанив чӀейгун цадахъ нилъер къасдги букӀине кколаха хӀарам жаласан рикӀкӀалъизе. Щайгурелъул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «اتق المحارم تكن أعبد الناس». Мун цӀуна Аллагьас хӀарам гьабурал жалаздасан, гьелдасан цӀуни гьабе дуца, гьелдалъун мун гӀадамазул бищун гӀибадат гьабулевлъун вукӀина. ЦӀуни гьаби, гӀибадаталда гъорлъе уна кӀиго жо, цо буго гьаби, цо буго тей. Гьаб теялъулги цӀикӀкӀун кири букӀуна гьаби гьабуралдасанги. БетӀергьанас къиямасеб къоялъ къотӀи гьабун буго анкьго чиясе рагӀад гьабизе. «سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Жиндир гуреб рагӀад гьечӀеб къоялъ Аллагьас рагӀад гьабизе буго анкьго чиясе. Гьев вуго тӀоцевсев гӀадилав имам, хадуги гӀолохъанав ва чи цин жинца Аллагьасе гӀибадат гьабиялда жиндирго заман тӀобитӀарав. Гьединго гьелдаго цадахъ гӀадамаздасаги гӀицӀлъун, отдельноги чӀун, рияъ, сумгӀат кколареб бакӀалдеги ун, Аллагьас, Аллагь рехсиялда машгъуллъарав чиги, гьединго رجل قلبه معلق في المسجد, жиндир ракӀ мажгиталда хурхун вугев чиги. Аллагьас нилъ гьареги киналниги гьаб цинги рагӀад нилъее насибаздасан. Аллагьас кинавниги чиясе тавфикъги кьеги нилъеца тӀаде бачӀунеб гьал цинги хутӀарал къваниги Аллагь разияб хӀалалъ тӀоритӀизе. Аллагьас нилъ кидаго гьанир данде гьарурал кинигин къиямасеб къоялъ гӀаш гьадурал рукъи данде гьареги. والحمد لله رب العالمين.